Jalan ke Punti Kayu. Jangan lupo bawa batu. Hei kau laki-laki buntur. Rai mencak antu. Apo tadi pantun kau? Jalan-jalan ke Punti Kayu, jangan lupa membawa batu. Nah, kau rai cak antu. Jalan-jalan ke Punti Kayu. Jangan lupo membeli balon. Biarlah aku pecak antu daripado kau pecak galon. Wah, syukurlah kau. Walaupun aku cak galon cak ini, 1500 lanang ngantri. Wow. 1500, 1400. Hah? Biaso sosokan beli garam. Sudahlah, dak usah dibelagak-belagak ke, men jahat tu jahat bae. Oh, ya aku belagak ji emak aku. Kau tahu, Dek, jangan ditahan. Kau tu ngaco, rai cak. Tahu lagi aku ngomong. Kau tahu Jefri Nichol dak? Tahu. Vino G Bastian? Tahu. Itu namo-namo artis. Iya. Kau. Aku tahu galo namo-namo. Nah, itu tu salah sikok Jefri Nichol itu pernah miss call aku. Wow. Dak ado. Kamu berutang ceto ngan dia, eh. Bukan, dia tu nak ngajak bejalan, tapi tahu lah dewek. Aku tu wongnyo tu kan gengsi lah. Paling tidak selera aku tu bule atau Pak Le gitu. Ini Pak Le. Kalau Pak Le oke lah ya, men bule tadi. Cak iyo aku. Ngapo kau dak setuju? Hah? Ngapo? Aku nak selapan bae, dak galak nak setuju. Sudahlah Pak Wo, kau tu memang cak itulah. Aku mak mano Tante Jume dengan kau tu Tante Jume? Ngapo? Semenjak aku Terharu aku. Gocok, Kak, gocok, gocok. Nak di babe kagek terbuang, Dai. Jangan. Bukan apa aku, Tante Jum. Ngapo, Pak Wo? Semenjak aku mengenal dirimu. Iya. Aduh. Siram, Kak, pakai kopi. Emang pakai cabe. Hatiku berdegup kencang. Wah. Kena jantung gitu, Kak. Asak ketemu Tante Jum tu pecak tejingok ado razia mak itu. Wow. Pernah dak kamu kalau lagi di jalan ado razia, degap, degup, degap? Nah, mak itulah kiro-kiro aku kapan ketemu Tante Jum. Degap, degup, degap. Uji ku ngapo? Apo aku kena jantung? Dak tahunyo. Dak tahunyo. Aku jatuh cinta. Ah, Pak Wo. Ya. Walaupun kau jatuh cinta kepadaku. Ah, luat, Tante Jum lah ya. Dak kolu. I'm sorry, say goodbye. Why? I'm very, very not a black. Wow. I am a no smoking, Tante Jum. You really, really not love me. Breakfast. Breakfast. Alright. Telur ceplok, ya. And tempe benar. Tempe alright. Jadi, Pak Wo, Yes. Kalau kau memang jatuh cinta pada hatiku, berapakah engkau menyediakan pinangan untukku? Oh, jangankan pinangan, Tante Jum. Jangankan pinangan, Tante Jum. Apa tu? Pindangan akan ku sediakan untukmu. Salah. Tapi, Pak Wo, Ya. maaf nian, kakak drum yang sebelagak itu be, Pak Wo. Tolong di zoom. Wow. Dia. Lah tigo kali Pak Wo nembak aku, tapi ku tolak. Sedangke maaf nian ngomong, rai Pak Wo ni dak rato. Nah, ujo kakak drum banyak kerikil. Ini rai kak, bukan jalan Gandus. Pecak jalan Gandus itu nah rai aku. Tahu kan kamu jalan Gandus? Tapi kalau memang Pak Wo cinto nian samo. Ndak, kakak tadi ji kau lah tigo kali nembak kau. Iya. Setahu aku kakak ini drummer, bukan sniper. Mak tadi be nembak. Coba, apa yang bisa membuktikan bahwa Pak Wo tu bener-bener jatuh hati pada aku? Kau tahu air laut itu asin? Tahu. Sudah. Kau tahu laut Antartika itu sangat luas sekali, Tante Jum? Tahu. Dan aku tak akan pernah bisa menyeberanginya kalau tanpa ada dirimu. Karena mengapa kalau aku tidak bisa tanpa dirimu? Kau pasti ngomongnyo ke pelampung, kan? Ya. Karena kau akan kujadikan pelampung, aku akan menyeberangi semua. Tidak, Pak Wo. Kalau kau memang benar-benar cinta dengan aku, Pak Wo, coba kau buktikan dengan Apa? bejalan pakai kuping. Biso bepikir lah kau. Kau nak gilo jalan pakai kuping. Jalan pakai tangan be saro. Coba. Kalau dak tu kita jalani dulu bae. Pak Wo, Pak Wo. Jadi aku cak mano Tante Jume dengan kau tu. Ya, bagaikan dunia ini. Ya, dunia. Kalau memang Pak Wo bener-bener cinto, Pak Wo biso dak ngelamar aku dengan pintaan 2 miliar? Jangan ke 2 miliar. Jangan ke 2 miliar. Hah? 5 M be kunjuk. Wow. Julisius. Wah, Julisius. 5 M. Mo ribu, mo ratus, mo puluh, mo pia. Ya, bener-bener be, Pak Wo. Galak dak. Jadi kalau kau galak, aku bakal datang ke rumah kau, ku gedor rumah kau. Tante Jum, keluar kau. Kau nak ngelamar aku apo nak demo? Sambil demo. Tapi Pak Wo, ya. Walaupun kau jahat, rai dak rato. Sebenarnyo aku tu sudah lamo jugo memendam raso dengan kau, Pak Wo. Oh. Aku akan membuktikan rasa ini dengan sebuah tulisan yang Kejang aku, kejang. Kejang, kejang. Tiba-tiba kejang. Kau lebih bagus kejang coba lagi? Ulangi lagi, tujuh kali. Kejang. Kejang itu adalah nama hewan. Yang Kijang. Pak Wo. Yang pacak terbang. Kinjang. Wow. Aku ada juga Tante Jum untuk kau, Tante Jum. Wah, pasti ini lebih romantis. Agak dalam. Aku ada juga untuk kau, Tante Jum. Cepet, Pak Wo, dak sabar lagi, Pak Wo. Ah, kanji gatal. Pak Wo, cepet. Dak sabar, Pak Wo. Dah. Cepet, Pak Wo. Pasti ini kato-katonyo, Mak Jum, pipimu merah merona. Senyummu begitu manis seperti mawar yang sedang merkah. Oh, pasti kato-katonyo yang begitu puitis. Iya. Pak Wo, cepat. Dan hawamu seperti tape. Masam. Masam. Lah busuk masam pulo. Pak Wo, aku mengukir ini dengan penuh kasih dan sayang. Wow. Setiap kata ini kutulis dengan penuh cinta. Iya. Bukan pakai pena. Spidol ini, kemano biji mato? Iya. Nah, tadi Tante Jum makeupnyo pakai spidol ya? Bukan. Hah? Kok tahu, Meh? Oh, ulang, ulang, ulang. Tante Jum. Ih. Satu, dua, tiga. Tante Jum tadi makeupnya pakai spidol ya. Kok tahu? Kok cantiknya permanen? Ah! Kamu dari Stisi pula bawa tumbak lah. Mano ado nak minjam lu, aku tumbak lu, Don. Ceritanya tuh romantis. Romantis, dak cak itu jugo Tante Jum. Kita bikin romantis. Romantis. Rokok makan gratis. Bergandengan tangan. Nak nyebrang kau. Apa lagi? Mama, dak sabar. Aku terajang kau. Jangan nguna-nguna Tante Jum. Cinto-cinto dak. Malah kan lemak luat jugo. Iyo. Teman. Pak Wo, aku cinta padamu. Mu, mu. Bener-bener bae, Pak Wo. Aku cinta padamu, Pak Wo. Kau bales, dilarang buang sampah di sini. Dak mungkin. No. Ngapa main ni Tante Jum? Harusnya. Kan harusnya kan jangan buang sampah di sini, ngapa tak pelok? Ay, salah be aku caknyo Tante Jum. Harusnyo tadi tu ado sebelahnyo tadi. Ado tadi bacoan sebelah sini ni tadi. Kan ado kertas duo ikok tadi tu. Aku tembengi ni, nah, harusnyo sebelahnyo tulisan itu. Apa tulisannyo? Sedot WC. Lebih parah. Sudah. Wah, banjir tadi tu. Nah. Nah. Maaf kalau Tante Jum, iya. Tapi Wak Wo, jujur li. Eh, ayo main. Sudah ronde kedua. Hei, men! Hah? Hah? Salah. Harusnya ini. Aduh. Ini. Aku nyingok kakak tu tersapu. Kena tersipu. Oh, tersipu, eh? Kalau tersipu, aku termalu. Wah. Sudah, Pak Wo, jangan cemburu, Pak Wo. Cintaku tetap padamu. Sudahlah. Sudahlah. Aku dak tahu menau Tante Jum. Jujur, Li, I'm falling in love you tanpa alasan. Wah. Kalau aku sebenarnya Tante Jum ya. Coba sini Tante Jum. Wah, walaupun kau Aku tu sebenernyo Tante Jum ya. Jadi cak mano? Aku tu cinto samo kau tu sebenernyo. Kalau pernah lu tampar pakai tempe. Aku tahu, Pak Wo, di antara tempe tu. Apa tuh? Katek tahu kan? Benar. Karena semuanya tempe, tidak ada yang tahu. Aku sebenarnya Tante Jum, cinta dengan kau tu sebenarnya aku punya alasan yang sangat kuat sekali. Apa tuh, Pak Wo? Pasti karena kecantikan aku yang paripurna. Itu salah lapannya ya. Kalau orang kan bilang itu salah satu, kalau aku salah delapan. Salah galo berarti? Salah galo. Soalnya tujuh cuman salah lapan. Bener-bener, dan, Bang. Dan aku, karena mengapa aku mencintai, saro ngomong cak itu ya, lemak ngomong biaso be. Iyo, cak. Aku galak dengan kau tu karno aku tu sebenarnyo Tante Jum nak ngajak kau untuk milih pilihan aku kagek di pilkada kagek. Oh, ya bener-bener, Bang. Biar jagoan aku tu betambah suaronyo, Tante Jum. Dak boleh cak itu, Pak Wo. Ngapa? Dak bisa, Pak Wo. Karena kan kita sudah menyatukan hati, berarti kita harus menyatukan juga pilihan kita, Tante Jum. Pilihanku dan pilihanmu belum tentu sama. Sama, Tante Jum, sama-sama manusia. Tolong. Tapi aku memilih sesuai hati nurani aku. Bukankah kau tidak ada hati? Sudahlah, Ina. Eh, Ani. Tidak, Roma. Roma, Roma. Uji kau kito di Itali. Dak pacak, Tante Jum. Pokoknyo kau harus melu pilihan aku. Kalu idak kau rewangi aku be, cak kito cari dukun, cak mano caronyo wong seluruh Sumsel ini milih pilihan aku. Bener-bener bae, Pak Wo. Harus, dio harus menang. Jadi aku harus cari dukun? Harus cari dukun, men dak katik kau yang jadi dukun. Woi, Pinanjo! Oi! Oi! Sorry, aduh, sorry, sorry. Nangani pagi-pagi mak ini. Iya. Jalan-jalan meli es. Iya. Jangan lupa ke rumah Ida. Wow. Kenal ke ini Mak Nyenyes yang cantiknyo cak Marshanda. Lo, gue, end. Jalan-jalan ke Seberang Ulu. Seberang Ulu ke rumah Ali. Kalau boleh aku tahu, rai kau cak labi-labi. Jangan asal bicara kisahnya. Wah, tumben. Ini caknya bukan cincin deh. Ini, lah banyak gue makan sumpah aja nih, Mas. Astagfirullah. Sungguhkah, apakah gerangan dirimu? Iya, cak biasa saya mau mengutang ke sini. Oi. Dan minum kopi. Rai lah jahat. Ngapo kopi ni lah bekas galo ni, Mak Nyenyes? Nah, itulah mujarabnyo. Kalau di sini duo cangkir untuk sekampung. Wah. Iya. Itu bukan, apa, kebersamaan, miskin. Iya. Dari kamu tuh. Wah. Nago. Aku sebenernyo nak jujur dengan kamu, Mak Nyenyes. Wah, apakah sesungguhnya kejujuran itu? Lewat, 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 lewat. Aku pertama kali melihatmu, Mak Nyenyes. Bak berlian yang jatuh dari kayangan? Iya. Iya. Lalu jatuh ke kotoran. Aku sangat mempunyai rasa. Wow. Mantap. Dak bergerak. Iya. Aku sepertinya mempunyai rasa cinta kepadamu, Mak Nyenyes. Wow. Jalan-jalan meli sempayo. Sempayo ini diambek di rumah Wak Gerot. Kenal ke ini wong kayo, wong kayo yang dak pernah sewetnyo melorot. Aku wong kayo, banyak nian lanang yang galak dengan aku karno sewet aku inilah. Bukan. Bukan. Aku galak dengan kamu tu Iya. baru pertamo kali aku nyingok betino rai banci. Oh. Kau jangan salah. Iya. Dengan muka aku yang begitu cantik inilah, uwong terpesona dengan aku. Madak i. Nah, dak percayo. Kapalah kakak itu? Jangan. Dio katek salah. Mak Nyenyes, karno aku cinto samo kau, iya, aku mempunyai sebuah puisi, wah, untuk dirimu seorang. Wah. Kak, kak, minum boleh kopi? Dak, ya. Boleh dak dari Kuto bae ke sini baru? Apa? Puisinyo. Eh, jangan dulu, idak. Idak, sini bae. Oh, sini bae, payu, payu. Mak Nyenyes. Oi, apa? Eh, jangan dijawab. Oh, jangan dijawab. Mak Nyenyes. Begitu aku melihatmu, oi, ngapa? Aku langsung tersepona. Wah. Dibandingkan batang ubi, aku lebih memilihmu. Katik gawe pulo nak milih batang ubi dengan kito ini. Walaupun hawamu mambu. Wah. Walaupun kau banyak kurap. Bukan kapan tahu, eh? Tapi aku tetap cinta padamu. Akan kuberi sebuah sesuatu untuk menyatakan cintaku padamu. Aku tahu. Dia akan memberikan, ay, apa dia ni, Kak? Ini, apa, utang aku tolong lunasi. Utang oteng, bakwan limo, tahu tujuh, pisang sikok, tempe 10, katik aguk kau ni. Utang, itulah aku tu galak dengan kamu tu, biar pacak berutang lagi. Oh ya Allah, aku tadi sudah nyingok dari kejauhan, Tante Jum sama Pak Uwo itu, dia saling rayu karena saling jatuh cinta. Kau apa dia ini ngejaga utangnya ni? Jadilah. Karena aku tu sudah memiliki rasa, aku tu memang senang dengan wanita yang sudah berumur, yang sudah mampu. Lah, tahan. Tuh, maksud kau aku ni. Kau itu perlu kau ketahui, ya. Iya. Mamang organ, mamang gitar ini lama terkejar-kejar dengan aku. Ngapa? Oh, belum pacak CS, jaku. Dah lah, kamu ngembek ayamnya, kan? Aku idak ngembek ayamnya. Apan aku ke dosen dia itu dulu dia ngirim surat dengan aku. Wow. Surat apa? Nyato ke? Surat sakit, kata ndak ada masuk ujinyo. Dia nyato ke? Kata dia. Nyato ke apa? Katonyo, Mak Nyenyes, aku ingin berjumpa, katanya. Ada hal penting yang ingin aku sampaikan. Aku dak galak. Apa tu? Ngapo? Nak ketemu lagi Mamang Piano ini. Mamang Piano? Iyo, Mang Gen, Mamang Orgen, Mambo, Mamang Tabo. Iyo. Iyo. Nak ketemu lagi, uji aku dak galak, uji aku. Dak galak juga? Iyo, aku bukan wanita sembarangan, uji aku. Wow. Sekali tu wong duo datang. Wong duo datang. Ujinyo ngomong cak ini. Mak Nyenyes, ya. Kami bukan nak menyatakan cinta. Iya. Kami nak bertanya. Kamu maling, ujinyo. Nah, kan? Ku omong, aku bukan maling. Ngapo sapi kamu, apa namanya, sapi kami ada di tempat kamu? Tidak, ujinyo. Ngapo? Aku ngambek talinyo, dia melok-melok, ku omong itu. Iya, kamu tu maling, sudah, oh, sudah iya, lah. Ada, aku minjam. Kamu nak ngomong ABC, ABC, maling kamu tu. Iya, iya. Intinya. Apan aku ketemu polisi. Apan aku lah ketemu masuk dalam kantor polisi tu. Iya, iya, cak mana? Iya, cak mana? Dah lah, kita nyanyi dah lah. Oh, nyanyi, ya? Iya. Oh, sudah. Karena kita sama-sama mempunyai rasa, kita menyanyikan satu buah lagu. Iya. Ah, dak lemak kalau kita nyanyi tu dak katik biduan ni. Iya. Eh, kita, aku ada biduan ini. Siapakah itu? Apa lagu memandang? Dari. Kaget kompromi, iya. Joget, joget, joget. Ai, ai, biduan, kau ikat ni. Aku memandang wajah, walau selalu tak akan pernah di hatiku. Rindunya hatiku. Maju. Walau bintang mentari ini hilangkanku. Maju, maju, maju. Makan kau ini. Hati satu tujuan melangkah bersama. Cinta hadir rawat dirimu menyentuh intangan. Inilah keromantisan. Oi, katik pulo tumbak tadi. Bukan dia bejoget, ketombe yang melayang-layang. Dah kalu sikok lagu be, kalu duo lagu, duo gorengan agek kau. Joget lah selu kau. Iyo, joget selu, gorengan lancar kau. Iyo. Jalan-jalan ke Simpang Suro. Iyo. Noh, kau. Jangan lupo meli kue putu. Iyo. Rai kakak bujang saro, bujang saro banyak kutu. Cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Kata boi, kata boi, cak culai naboi, naboi. Naboi, naboi. Culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Jalan-jalan ke seberang ulu, jangan lupa membeli tahu. Aku galak nian neng kau, walau rai kau cak bolu. Cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Kata boi, kata boi. Jalan-jalan ke perigi, jangan lupa membelok arah. Iyo. Kenal ke ini Cek Tiara, yang cantiknyo cak Marshanda. Cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Ke pasar membeli uya. Jangan lupa beli panci. Nah, panci ke pegang lemak. Agak, agak, agak. Buang dulu, buang dulu. Penuh, penuh. Ya, ya. Ah, congek bener itu. Ah, ayo. Ke pasar membeli uya, sampai pasar meli panci. Dari jauh cak Luna Maya, kapan tebarak pecak banci. Culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Jalan-jalan ke seberang ulu, jangan lupa membeli jengkol. Aku galak samo kau, rai kau cak bini kau. Cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi, cak culai naboi, naboi. Nah, balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Kito tadi dak katek nganggu mereka. Kamu dak apa-apa nak becinta-cinta, cuman jangan nganggu. Iyo. Jalan-jalan, balik-balik jadi monyet dia. Nah, iyo. Iyo, katek tadi kami nganggu. Iyo. Iyo, ayo dah. Banyak, Nyes. Hoi. Itulah, aku tuh sangkin aku cinta dengan kamu tuh, aku menyanyikan dua buah lagu tadi. Wow. Sudah aku perhitungkan, mungkin 8 tahun aku ngapal ke pantun tadi. Katik-katik lagu tuh baru setahun tadi lah. Iya. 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 Tapi kan kamu tuh banyak keluarga kan di sini nih, di kampung. Nah, aku ni terkenal wong tenamo. Iya. Terkenal gilonyo apa? Iya, iya. Bukan terkenal rai cak bancinyo, bukan. Iya, iya. Masuk hati. Iya. Iya. Yang pasti, aku ni terkenal. Iya. Aku ni kurang lebih, aduh, Bapak Anthony DP. Ah, itu keluarga saya itu. Bentar, bentar. Sebelum kita masuk ke Pak Anthony DP, cak itu pijak beling sepatu kamu. Oh. Iyo. Inilah tadi uji kamu, eh. Apo itu? Jangan baseng-baseng, eh. Apo? Meli sempayo di pasar Lumabang, iyo, inilah keno wong kayo. Paling hebat di Palembang. Wow. Nah, iyo, sepatu bae ini mengkilat. Mengkilat. Mengkilat, apalagi rai mengkilat beminyak. Mengkilat, men rai mengkilat, minyak galo. Iyo. Iyo. Ini wong kayo. Jadi kamu kalau nak nyari yang kenal dengan aku tuh banyak. Iyo, eh. Coba cak mano? Siapo be keluargo kamu tadi tu? Nah, iyolah aku ni ado yo Pak Anton, bukan pecak nanangan ni, nerajang sano ujungnyo aku kagek. Iyo. Ado Pak Anton DP. Pak Anton ni DP? Iyo. Keluargo kamu itu? Oh, keluargo aku itu. Pokoknyo siapo lagi? Banyak, enak disebut ke galo panjang lagi. Iyo, yo. Mencak wong TPRI tapi tu. Oh, itu bukan, itu ado sebelah. Iyo. Ado Wak Haji Tohir, berarti iyo. Dak utuh rai dio. Sebelah bae. Yang pasti cak ini be. Iyo, cak itu. Kalau kau tu ado perlu apo? Misalnyo nak nanyo, cak pening itu aku ni ngomong. Ado perlu apo nak nanyo keluargo aku ni banyak yang kenal? Mak gini, Mak Nyenyes. Mak gini, mak gitu. Iyo. Aku itu minta cari ke dukun. Karno aku ni kan tim sukses untuk pilkada ini kan. Oh. Jadi aku pengen calon yang aku dukung tu menang. Oh, nah, tu ado dak dukun rekomendasi kamu? Rekomendasi. Oh, boleh lah dukun, bae ado rekomendasi maknyo ado. Nah, iyo. Ado dak? Kamu kan banyak wong kenal ni, pacak aku manfaatke kan. Oh, payo, aku ado dukun kenalan terbaik di kota Palembang. Wadah. Bau, jijak si dunggul. Ngapa kamu nyingok-nyingok aku? Kamu seharusnya itu memandangku dengan bijaksana, bijak sini. Ngapa kau nyingok-nyingok cak aku, cak bingung-bingung mak itu? Aku kiro dari kostumnyo be kau. Iya. Miring, caknyo teko wongnyo. Ini utaknyo jugo. Oh, utaknyo jugo. Aku nak pantun. Ya. Oh, pantun, ya. Nah, ajulah nak pantun apa? Belum. Dia kalau belum. Belum. Kalau lah tuo, kalau dio tuo, itulah kagek pikun. Ya. Lagi lama nak pantun. Ya. Dio pikun sambil berdansa. Wow. Jadi, ini kenal ke aku dukun. Yang saktinya luar biasa. Aku tahu kedatangan kalian ke sini, pasti kalian bukan ke sana. Ya, betul sekali. Sakti, kamu adalah Oteng. Ya. Kau Pak Wo. Ya. Kau, kau. Kenapa saya tahu? Kenapa? Karena satu grup. Ya. Aku bukan Oteng. Aku bukan Pak Wo. Aman ya? Dia adalah Doraemon. Ya. Aku nih aslinya dulu adalah rocker. Wow. Mana ada rocker? Kalau ada masuk angin, aku sering ngerocker. Wah. Rombongan kerok. Itu kerok. Nah, itu kerok, kerok. Kerok ya. Itu kerok caknya. Apa kabar semuanya? Ya. Alhamdulillah. Pasti kalian mencari-cari, mencari, mencari. Apa? Aku segmen sebelum lawan mana aku joget kagek dulu ya. Ngapa jadi main nih sini, sini. Ya. Sini, sini, sini. Wow. Sini. Oke, tunggu. Woi, berjalan deh, berjalan deh. Dari sana. Pasti kamu beduo kan nyari aku kan? Belum tentu. Belum tentu. Cak tahuan. Cak tahuan. Ngalah ke dukun. Dak mungkin aku kan dukun. Oh, dukun ya? Iya. Yang pasti kamu cari aku, pasti. Nah, bener dia ngomong. Wow. Tadi lewat. Oh. Masih laku. Iya, iya. Nah. Kalau nah, balik lagi ke mano ni? Ngapo ke kau? Ngapo jadi kau? Ai, cak yo gara-gara ini. Iya, kan? Nah, nyong tanya kau. Iya. Iya kan? Ai, madak eleh. Kadang-kadang tanya cuma nyewek nah. Iya, eh. Tapi madak, eh, wayah-wayah makai kacamata ni kan. Nah, cobo lah dewek. Oh, iya, eh. Nah. Coba. Oke. Nih, ini nak ngalak pakai ini. Ayo, lepas main lah, oi. Kau kan idak bekacamato. Oi. Iya. Aku datang ke sini atas panggilan kamu. Bahwa, dak lemak, eh? Dak lemak. Buka be, Pak. Jadi, kamu belinya ngapo jadi? Di luar negeri sana nih belinya. Iya. Wow. Di mana? Ini, Pemulutan. Oh. Luar Palembang, udah bukan luar negeri. Apakah kendak, what kendak you I ladeni? Yes, baby. Alright. Thank you. Do you understand? No. No. Stand. Ya. You stand call. Stand call is batu arang. Ya. Yeah. This is stainless. Aku di sini bawa alat-alat canggih. Wow, bener kan? Doraemon jago. Doraemon dia ni. Ada alat ini bisa memindahkan sesuatu tanpa memindahkan memegang. Oh. Wow. Bukan Doraemon, Dora the Explorer. Iya. Apa itu? Remote. Apa itu? Remote. Mindah. Wow. Itu mainan game itu tuh. Oh, ini ada barang sakti. Pacak mindah ke apa? Mana? Madai. Madai. Yo, coba, coba. Woi, boleh lah. Itu caknya bukan sakti deh, makan olokan. Boleh. Iya. Situ lagi ada alat yang bisa membuat duit. Apa? Wah. Nyipta ke duit. Wah. Apa bank apa kamu nih? Bukan. Itu apa? Ini. Ngecap itu. Ngecap itu tuh. Itu pengesahan surat. Iya, iya. Dak katik itu. Kalau kita nak ACC duit, ado cap harus. Iya, benar. Kendak-kendak kamu lah dah. Iya. Ada lagi nih. Ada lagi. Ada terus dunia. Minyak. Minyak apa itu? Hah? Minyak wangi. Minyak ini kalau kamu pakai, pasti wanita tergila-gila. Dak kado. Ya, cobalah. Cobalah. Ngapa mambu ni mambu minyak lampu? Oh, salah. Kamu harusnya. Ya. Makan minyak lampu. Iya, mambu ini minyak itu anu, apa? Cah. Apa itu? Obat rabies. Nah. Sorry, salah bawa aku. Rabies. Iya, untung lah disemprot ke dia. Iya. Pas lah berarti. Sembuh. Aku tadi lah nak pala aku gigit lah kamu. Oh, itu. Untung lah dak lupa ingatan. Dak lupa ingatan aku. Aku tuh sebenarnya lupa ingatan aku tuh sebenarnya. Lupa ingatan? Kemarin terbentur pala aku degak aku aja. Nah. Aku lupa ingatan ya aku. Lupa ingatan gak jadi? Iya. Nah, kalau sudah main ini kan, Pak, kamu percaya aku dukun kan? Wow. Dukun. Dukun. Dukun aku ni adalah orang pintar ya. Kemarin ngambil S1, S2, S3, besoknyo aku pilek. Iya, kebanyakan minum es. Iya. Kurang-kurangi minum es. Iya. Apalagi kita cuaca hujan main, jangan minum es kau. Iya. Ingat-ingat umur lah tua, dak boleh minum es. Lah, ngomong ke dek, eh? Iya. Ya, ini dukun nih. Ya. Ya kan? Dukun. Daripada kamu dak percaya lagi, ada buktinyo. Apa tu? Aku nak nyeng-nyong. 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 Tolong bantu ya. Ada mbak dukun sedang ngobati bininya. Konon matanya sakitnya karena diguna-guna. Komar kamit badukun baca mantra sambil ukur. Oh yeah. Pelan, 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 pelan. Ngapo kamu? Nak melok. Oh, cak ni, cak ni, cak ni. Ayo, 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 ayo. Cak ni, cak ni, cak ni. Tahu tak kamu dengan yang lagi viral tu? Tahu. Tahu, cak ni, cak ni, kamu di sini, cak ni. Cuman, sini, sini, kita cak ngolor. Cak ni, cak ni. Ini jampi-jampi modern. Tidak lagi wasi was, wes was. Ya, kan? Kapan ku suruh ke sana, ke sana balik. Ya, ya. Cak. Mari, mari, mari. Ya, cak ni. Cicak, cicak di dinding. Iya. Bingung, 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 bingung. Sudah belum? Iya. Sudah. Sudah, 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 sudah. Sudah, anakku tu kencak ini. Ya, musik. Mano wong ini? Mak Nyenyes, ngutang gorengan, mbek lah. Ngutang dewek, nyawab dewek. Jangan ganggu, aku lagi semedi. Wah, semedi, semedi. Semedi tu di gunung, semedi di studio. Biar lemak ada musiknyo. Ya. Kamu dak sepi. Bukan, kamu dak pacak juga semedi di sini. Ngapa? Diganggu budak nangkul ini, nah. Jangan ribut ya. Iya. Om lagi semedi. Iya, Om, lajulah. Ada kira-kira yang nganter ke makanan sini? Ada, Kakek. Ada. Ini, ya, ojol. Tolong simpen ke, aku lagi semedi. Cak mana, Pak, potongannya, Pak? Ngapa jadi salon ni? Jadi, mamano sudah ditelepon? Hah? Pak, di stop lorong mana, Pak? Ya. Apa, apa, Wak Gerot? Apa, Gun? Nah, ini. Ma itu. Aku ada bisikan dari luar, ya. Kalau kamu nak berhasil, ya, nak sukses, kamu panggil penonton cewek duo. Ngapa ma itu, Pak? Ngapa cewek itu? Iyo, adolah nak dibisik-bisik ke dikit. Iya. Syaratnyo, ya. Silakan panggillah. Ini pasti. Alamak. Sini, Dek, sini, Dek. Sini. Iya. Iya. Sini. Kita akan main game. Oh, game apa itu? Game kecocokan. Wow. Sini, sini. Ya, oke. Iya. Ya. Pertanyaannya. Ya. Lebih seneng lah Pak Wo apa Oteng? Pak Wo. Oh. Aman yang ini aku lah tahu jawabannya. Tanya dulu. Lebih seneng lah Pak Wo apa Oteng? Pak Wo. Nah, dua-duanya Pak Wo. Nah, jahat tuh lebih menentukan. Eh, kok jahat sombong? Terus, kenapa seneng Pak Wo? Karena ganteng banget. Ngapa? Ngapa seneng Pak Wo? Karena lucunya berlebihan. Nah, karena Pak Wo sudah dinaik-naikkan, ya, tolong diturun-turunkan. Ah, kau merayulah, merayu. Iya. Oh, nembak. Untungnyo dio galak dengan dio galo, ya? Iya. Ya, aja. Rayulah galo duo-duonyo. Berpikirlah kau nak cak mano gombalnyo. Bapak adek tukang sampah? Bukan. Iyo ke bae. Iya. Iya. Bapak adek tukang sampah? Iya. Oh, tolong bawa ke, Dek. Sampah masyarakat ini, Dek. Iya, berpikir. Adek ini. Pasti adek ini disuruh kau yang ngerayu. Pak, aku nak kate, Pak. Ejo, ejo. Kakak be, kakak be, kakak. Pikirlah kau kan balik ke aku. Ya, anggap be cewek dewek. Coba. Adek tahu dak ngapo air laut rasonyo asin? Itu ya. Lah nak limo kali kau ulang-ulang gitu. Yang lain, yang lain. Adek, tahu dak? Ah, nah, aku tabok. Tahu dak perbedaan, adek siapa namanya, Dek? Nah, itu. Pakai mic, Dek. Mei. Mei. Berarti lahir bulan April, eh. Bukan, Agustus. Oh, Agustus ya. Adek tahu dak? Dek, pakai mic ni. Apa je? Perbedaan adek samo cincin. Apa itu? Dak tahu. Kalau cincin melingkar di jari, kalau adek melingkar di hati. Pasangan berikutnya. Pasangan berikutnya. Sudah. Dek, yang biasa kau tunjuk ke dia. Oh iya, ya, dak. Adek tahu dak perbedaan adek dengan air hujan? Apa itu? Kalau air hujan jatuh ke bumi, kalau adek jatuh ke hati kan? Ya, makasih ya. Sudah, ya. Makasih. Ya, kalian dipanggil untuk dirayu bae. Iya, jadi itulah ya. Wah, tapi bolehlah kamu dukun. Iya, Kun. Neng, neng. Makai musik dulu. Apa kabarnya? Kabarnya, apa, elektabilitas apa? Elektabilitas. Iya, dari calon kamu tuh naik gara-gara aku kan? Iya, naik kalau dukun. Bolehlah kamu. Aku dak kejingoan. Sekarang sudah terbukti. Tante Jum. Ai, kau nak promosi, eh? Sekarang sudah terbukti. Ya. Bukan. Bukan. Itu, sebelum terbukti tadi aku nambah ngutang sikok. Ya. Nah, sekarang sudah terbukti. Kurapku sudah hilang semua. Dengan menggunakan salep mulut dia. Iya. Jangan lupa, belilah di toko besi terdekat. Wah. Ini Mak Nyenyes. Ini jatah kami, ya. Ya, lah jelas. Ya, babak pertama kamu lucu. Ya, Mak Nyenyes. Ya. Caknyo aku mengenal dukun ini, Mak Nyenyes. Benar sekali. Sepertinya dia penapi. Oh, tidak mungkin. Ah, penipu dong. Penipu dong. Tidak mungkin. Tapi sebenarnya aku nak ngomong, eh. Ya. Memang aku ni dukun. Ya. Tapi sebenarnya aku ni dukun. Apa itu? Ah, boleh. Ah, nyangkut, nyangkut. Nyangkut pula. Nah. Kan? Kan, kan. Terkejut di nyawo. Nah, dio ini dukun urut. Kamu pikir dukun apa? Politik? Iya. Ah, mangkonyo, dak usah lagi lah yang cak-cak itu tuh. membudikan kami. Iya. Kami Eh, aslinyo sebenarnyo bukan dukun urut. Apa? Dukun beranak. Nah. Iya. Ini kalu dibalik dukun turu. Nah, dukun tedok dio. Tidak lah, dari situ maksudnyo. Dukun turu. Jadi cak itu urut kendak kau urut. Iya. Tak turuti. Jadi, kamu tuh janganlah percaya sama cak kami. Ya. Bolehlah untuk sebagai pembanding, tapi jangan percaya nian. Sebenarnya aku ini dukun urut, bukan dukun lain. Aduh. Dak kate dukun politik, dukun politik tuh. Sekarang mak ini hari ni, masyarakat ini sudah cerdas. Pacak memilih uwong-uwong yang bagi mereka tuh pantas untuk jadi pemimpin. Jadi jangan ini. Nah, kamu denger ke ini penyair Kertapati yang berbicara. Wow. Oh, bukan Mak Nyenyes, ya? Bukan, bukan. Sebagai warga negara, kita memiliki tanggung jawab untuk menciptakan pilkada yang adil, jujur, dan damai. Iya.